Di kluusekontäiner. Nomsen, bürgermäister. Peters, moin. Ah, Trine, dü wi. Na, hü koon ik de heelpe? Moin, Fiete. Dü, bai me iinjouer, deer aw e parkplats foon e TSV, deer stoont duch sün kluusekontäiner. Wiist, wat ik miin? Jåå, jåå, natörlik. Än wat as deerma? Wäät dü din üülje kluuse ferschånke? Dan påås aw, dåt dü awädrie nuch wat tu önjtiinj hääst. Ferstoonst? Wegen Ülense. Ha, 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 fåli witsi, Fiete. Ach, komm. Nåån, ik wal niinj kluuse lüs wårde, ik wal me beswååre. Na, wat as er dan? Stäis, wörklik stäis schucht et deer üt as aw e mülldeponie. Aha. Wat miinst deerma? Eentlik as sün kluusekontäiner je wörklik en gouen sååge. Ouers uk süwat schal pååsed wårde. Irgendwan as sün kontäiner je uk duch iinjsen ful. Jåå, dåt as duch super, ai? Ik miin, et gungt duch am kluuse for gåns eerme manschne. Da stååkels, wat bait laawen ai en groschen ouer hääwe for naie kluuse. Na jåå, da eerme hääwe je bloots wat deerfoon, wan sün kontäiner dan uk iinjsen lääsi mååged wårt. Dü miinst? Ik miin, dåt ålerwäägens trinam e kontäiner grute weene poose ma kluuse ambailade. Ferschamelde kluuse deertwasche. Än wan't püsti as, dan fljucht di hiile schit önj e rabate. Ik koon nuch nau di storm leest waag tånke. Deer hüng aw iinj tooch Heie Hoogwarens üülje lunge unerbukslinge bai me önj e ååpelbuum. Schöön as dåt ai. Natörlik ai. Ouers deer schäät dü de bai e DRK-toorpsferbånd malde, di kontäiner hiirt ja. Dü miinst, ik schal me deer bai e formoon malde? Forwüset, Christel as deer di boss. Christel Kriemer? Ouers jü booget duch goorai mör heer. Dü, as jü ai eefter Swärik fleet? Likes as jü nuch forwüset foon e DRK-toorpsferbånd. Jü schååset jarst näist iir üt et åmt, turnusgemäß. As dåt ai en lait lääs? Wäät dü iinjfåch sün fertiinjden mansche üt et åmt smite? Bah, wat üntunkboor. Na gödj. Än di stääfertreeser? Stääfertreeser? Wat wiitj ik? Na jåå, as et bai üs önjt toorp ai ål sunt iirtiinde sü, dåt åltens di bürgermäister uk di stääfertreeser foon e DRK as? Jåå, täiw. Ik hääw heer jüst et gemiinjdebräif bai telefoon laden. Uugensteblak. Jåå, jåå, heer stoont et. Tweede formoon, Friedrich Nomsen. Aha. Jåå, än nü, ik miin, wat schal ik nü mååge? Dü schäät räigle, dåt di blöde kontäiner sü gau as möölik lääsi mååged wårt. Dåt as duch wälj ai swåår. As wan huum dåt sü gau iinjsen räigle koon. Dan schäät dü de saneene en hänger snåpe än et seelew wachkääre. Aw nåån fål. Diheere saneene wal ik äntlik wi fötjbål kiike. Dåt moost ik leest waagiinje ål ai düünj. Weeram dåt dan ai? Annegret wälj, dåt ik e looft aprüt än skramels än üülje kluuse wachbräng. Än dåt aw en saneene. Kluuse wachbränge? Hallo Trine, ferbining as aw iinj tooch wach. Hallo, wan dü me hiirst? Hallo, hallo, adjiis.